Oamune? Oboiboi? Ong'eten yukinye akoi ra. Aya sikomoe kotetenitu ane. Rubeti. Ikonyi. Konyolu manai. Kero matom agenge malo boyot koite. Ikonyi. Kokawe tinyet nekisai. Bas. Waheshimiwa chemi yu, Mheshimiwa Senator, Waheshimiwa MCAs, our guest of honor Bwana Barbari mwenyewe, kikure ng'o chepyosani? Susana. Oh, Haya, bas. Haya, bas. Ak wananchi watukufu, oamune? Obaibai kityo? Koribok Kamuktaindet kototen ak okaenage. Amache alenchok kongoi Barbar. Wewe uko na roho safi. Sikere kobwone emet ko roho safi. Tumikia watu. Kit netinye kemoken ne chechang. Kwenda fanya, na wewe unafanya. Ameit ile kiasi ng'echeret anan mosi ng'echeret. Unahudumia watu tu and you are satisfied. Kokakikona mutabas ng'wa James ne somok taman tisap pesa kabwa toku. Kas kora aboru. Kakile makosa kora yon kekose takiyai nemie amaiyai. Kakile kotengekto noto. Ya kabisa nane. Ngot itinye roho ya kutenda mema, tenda mema. Iko ni imakene ng'alek alak chechang. Makiimenge ng'alek chechang. Wewe fanya kazi yako. Amatimaken kiy tuguk chekikuren liliot. Kainutik makimaken kitam ateban ale okurenon nee ra? Yani mabwat. Okurene ra boyot? Simba. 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 Lero mami ng'ala. Kit nekimache ko kosopcho wananchi watukufu. Ako kimache sikemwa kele agenda neo. Ako kamwa kongoi seneta kaker tuiyosiek en yon. Agenda neo kosopto ano biik? Ngo echo koimen ko are we living? Ng'alekab barabara ko kikenda kong'eten 1963. Ng'alekab chon ko hardware. Kimache keng'alalen agenda nebo mwenyewe. Sopto ano? Vijana hawana kazi, wanafanya nini? Kong'eten asubuhi tai koimen kolyonin. Let's go back to productivity. Obaungani mkono keinvesten heavily en kirakacha amun yoton ele kemenye. Okot nguni en elomi akomiti en uyan. Kokele moe kepangan. Ko kimache kila constituency kesorten out title deeds. Asikounen chitugul kimache nitinye okot nusu eka itinye title. Simuchi ibesen rabinik iyae biashara. That's why ki yukinye ami county ko kiamache kekonok rabinik en multipurpose or some other way nebeseni rabinik. Ngot ko makiitwak rabinik chobeseni asioyae biashara kotesetai bananda en emet. Kakile mi kiy ten chon ki olikinye kingemi sukul chekibore economics kelele mi mzunguko nebo bananda. Sungukanetab bananda kakile amun metinye komeinvesteni, amun meinvesteni komami kiy neyoneni, amun mami kiy neyoneni imi bananda, amun imi bananda kometinye cheinvesteni, amun metinye cheinvesteni komami kiy nechutu, amun mami kiy nechutu imi bananda orit. By the way koyache kekon kiy nekibore injection. Tongilo kowisi korok ile asisunguka kou sipirik kokoek.